Эфирын «Малы ке шуоно». Ӟечбуресь! Россия азьмурт указ юнматӥз. Отын верамын, миграцияя но наркотикъёслэсь вӧлмемзэс чакланъя службаослэсь ужзэс дугдытозы. Кыкезлэн ик ужоскетъёссы кунпуш ужъёсъя министерстволы сётэмын луозы. Службаосысь ужасьёс МВД-ын тыршозы. Мукет ведомствое выжтон ужъёсты быдэстыны нырысетӥ инвожоозь дыр сётэмын. Наркотикъёслэсь вӧлмемзэс чакланъя служба сярысь верано ке, татысь ӧнерчиослы луыса, ортчем арын быдэс Россиын 130 сюрс адями кыл кутытэмын вал. Озьы бышкисьёс сярысь ворсамъёсты басьтоно ке, котькуд витетӥез адями наркотикъёс понна пуке. Йырез усыкмытӥсь суретъёс улонамы вӧлмо. Та кырсь, йырез сурась, тазалыкез нуись дунне егитъёсты сяна, кыско пиналъёсты но. Шаерамы ортчем арын наркотикъёслэсь куинь пинал улонысь кошкиз. Кулэм адямиосъя огъя лыдпус 14. Нош туннэ куномы Алексей Савин, наркотикъёслэсь вӧлмемзэс чакланъя службаысь ӧнерчи. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Вот тани юатэк кельтэме уг луы кун азьмуртлэн указэз. Та тӥ понна, тӥляд службады понна шуак вал-а? Дась-а тӥ сыӵе воштӥськонъёслы? Ну, ми ваньмызлы дась, но мар ке подробной информация та сярысь мон вераны пока некомпетентен. Озьы вераськомы ужды сярысь. Тани тӥляд кивалтӥсьты, кун службадылэн кивалтӥсез, 2014-тӥ ар понна огъя югдурез Удмуртиын шуиз, дунъет сётӥз напряжённая шуыса. Со воштӥське-а югдур? Яке вот тӥни та, тани та кыӵе дунъет сётэмын, сыӵе ик кылле-а? Вань ведь критерий: удовлетворительный, напряжённый, секыт, предкризисный но кризисный. А кык-куинь ар талэсь азьло учыр вал, что секыт, ситуация тяжёлый, то кык ар тани уже 14-тӥ, 15-тӥ арын воштӥськиз ситуация, со али милям луэ напряжённый. Вот, ну, луэ пуктыны ньыль, шуом, ведь, ну, напряжённый кыл шугъяськытэ ке но, та озьы малпаськоно ке, ньыль со урод ӧвӧл. Ну, можно, да, можно шуоно, что даже алама со ситуация, малы ке шуоно, вообще нокыӵе но со не секыт, не напряжённый луыны кулэ ӧвӧл, если ке учком. Ну вот, пока что ситуация напряжённый. Но со воштӥськемын, если ке учкиськом 2012-тӥ, 13-тӥ арын, учыр секытгес вал асьме элькунамы. То есть каллен, каллен умоя наркоситуация асьме элькунамы. Ну, тани, Алексей, на самом деле, кышкато ведь таӵе югдуръёс но. Азьло туж трос верасько вал каръёс сярысь, наркотикъёс тросгес каръёсын вал. Али соос кошко ёросъёсы но. 14-тӥ арын алама вал ситуация, шуом, Алнаш районын, Можга карын, Можга ёросын, но соос быгатӥзы воштыны, и 2015-тӥ арын соослэн уже ситуациязы, шуом, умой вал, преступлениос ӧжытгес лэсьтэмын, но потӥзы мукет ёросъёс, кытын ке преступлениоссы та учыръя кыклы будӥзы, яке эшшо но тросгес. Вот котькуд ар кытын ке но, шуом, пото сыӵе очагъёс, преступлениос. Пото адямиос, кудъёсыз ке кутско вузаны ёросазы, яке студентъёс, кудъёсыз ке лыкто Иже дышетскыны, татын тодматско адямиосын, вузкарисьёсын, и асьсэ, гуртазы, ёросазы бертыса кутско вузаны наркотикъёсты. Кыӵе ёросъёс со? Ну, туэ тросгес, кылем аръя, 2015-тӥ арын учкыса, будэмын Шаркан ёросын, Ува ёросын, Камбарка ёросын ситуация воштӥськемын, будэмын преступлениос кыклы, яке эшшо но тросгес. Вот, Глаз ёросын воштӥськемын ситуация. Отын преступлениос, ну, шоро-куспо, шуом, не ваньмаз, но ӝыныез пала воштӥськемын, будэмын. Оглы, кыклы, яке кык поллы но будэмын преступлениос именно та учыръя. Наркотикъёсын герӟаськем кат тӥян учыръёсты басьтоно ке, со кат тӥясьёслэн арлыдзы? Ну, вообще, 29 аресозь, 80 процент адямиос, кудъёсыз ке кат тӥян лэсьто наркотик вузаса, со 29 аресозь адямиос. И 63 процентэз соос пӧлысь нокытын уг ужало. То есть соослэн ӧвӧл ужзы, соин ик соос кутско наркотикен вузкарыны. Ведь али туж трос объявлениос, интернетын объявлениос сюро, кытын ке гожто именно ӵаляк но трос уксё басьтэмды ке потэ, лыктэ ми доры, обращайтесь, и тӥни соослы верало, что вузан кулэ луоз наркотик, и соос соглашаться карисько, соглаш луо, и сыре уже сюро правоохранительный органъёслэн киосазы. Кӧня арлы пытсэт сьӧры сюрыны быгатэ адями, вот инда тани, кат тӥян учыръёсъя? Ну, максимальный срок наказания, шуом, со пожизненно. Со зависит именно кӧня килограмм, ну, весовкаезъя. Кӧня адями вуз каре, яке со оптом вуз каре, яке со кыӵе ке отдельный закладкаосын вуз каре, ес ке куто адямиез, кудӥз ке оптовый продажаосын, вуз каронъёсын выре, солы, конечно, 20 ар сёто, а тем более, если ке соос мукет адямиосын герӟаськыса ужало, да, организованный преступный группировка, в сговоре, вот со тоже луэ, судья сое шуо, что со тоже усугубляет положениезэ, со понна эшшо тросгес сёто. Малы ке шуоно, соос ӵош герӟаськыса лэсьто сыӵе бадӟым, секыт преступление. Тросэз наркотикъёс интернет пыр вузасько бере, вот ани мон уг валаськы, сое уг яра кызьы ке но, мон уг тодӥськы, со адямиосты ворсаны, соосты тодыны. Ну, мон валасько, может быть, кыӵе ке но катъёс кутыны кулэ. Вал ук сыӵе дезоморфиновый бум, шуом, ӟучаен вераса, куке кат кутӥзы, со кодеин, кодеинлэсь, кодеинсодержащий эмъюмъёсты, да, аптекаосын уг лэзё ни вузаны. И со крокодил, со дезоморфин же трос ӧвӧл ни. Ну, али со одӥг-кык учыр, быдэс ар куспын сыӵе случайёс, притонъёс кырмиськом. Вот соин ик со интернетэз уг уг вал кызьы ке но со катэн кутыны. Интернет-сайтъёсты котькуд ар мониторинг нуэ, не только ми, мукет службаос но нуо. Тани милям управлениемы гинэ 2015-тӥ арын 400-лэсь трос сайтъёс ворсамын. То есть ми соосты шедьтӥськом, лэзиськом и соосты ворсало. Но соос пото выльысь, шуом, соос зарегистрироваться кариськемын в основном не асьме элькунын, кытын ке но мукет азьын. Секыт соосты ворсан, пото сайтъёс однодневкаос, шуом, и ми потӥм сыӵе предложениен, чтобы асьме элькунамы мед потоз молодёжный егит направление, киберпатруль ми сое нимам, со мукет элькунъёсын, асьме Россиын вань, кытын но отын, примеръёс вань. Адямиос шедьтэмын ини, кин быгатоз та, егитъёс, малы ке шуоно, соос пӧлын, ведь соос кулэ компьютерын одӥг кыл шедьтыны, шуом, интернет-пространствоын умой ориентироваться кариськыны, сыӵе егитъёс шедьтэмын ини, и малпаськом, соос милемлы туж бадӟым пайда лэсьтозы, куке асьсэ молодёжный кыӵе ке но группаосын, социальной сетьёсын чаклалозы но вань информациез, вань адресъёсыз милемлы лэзёзы, и ми уже ворсалом соосты, сыӵе группаосты, сыӵе адямиосты кырмыны быгатом шуыса. Верам кулэ, 2014-тӥ арын милям 88 несовершеннолетний, быдэ вуымтэос привлечь каремын вал уголовной ответственность наркотик вузам понна, 2015-тӥ арын соос уже 77-озь кылизы. Вот со тоже, шуыны кулэ, умой результат, куке на снижение мынэ, ӧжытгес луо преступлениос. А нош со 77 адями пӧлын со отын нылъёс но, пиос но? Отын нылъёс но, пиос но, если ке азьло, 2-3 ар талэсь азьло нылъёс ӧй вал, тани 14-тӥ арын куинь ныл вал соос пӧлын, быдэ вуымтэос пӧлын, туэ тросгес ини соос пӧлын именно нылъёс но, пиос но, быдэ вуымтэос, кудъёсыз, может, валатэк, может быть, уксё тырмытэк кутско тазьы, таӵе уж нуыны. Соос мар каро, соос вузало сое, яке соос асьсэос... Соос вузало сое, асьсэ сверстникъёс пӧлын ик вуз каро, яке закладкаос келян кутско, То есть юрттыны кутско адямиосты, кин юрттыны наркотикен, дыр? Именно розничный, шуом, продажаен заниматься карисько. Вот сыӵе вань егитъёс, яке соосты кырмо, куке соослэн сьӧразы бадӟым вес наркотикъёс вань. Со понна но уголовный уж возбуждаться кариське. Оло нош быдэ вуымтэ пиналъёс малпало, соос быдэ вуэмын ӧвӧл на бере, соос вылэ уголовный уж уз ӝутэ. Ну, конечно, сыӵе дезинформация соос пӧлын мынэ, соосты тоже... Соосты озьы ик, оло, нош кыско но со уже алдало соосты озьы, что тонэ номыр уз каре, тон быдэ вуымтэ ай шуыса, алдало. Со наркотик ӧвӧл шуыса, оло кызьы но алдало, но ведь тани вань ӟуч поговорка: «Незнание законов не освобождает от ответственности» шуыса. Вот анайёсы, дышетӥсьёс, кытын дышетско, котькуд ар валэктыны кулэ, что наркотик вузась адями, со сюриз ке, со секыт преступление считается, что сое нокин но уз вешай йырзэ со понна шуыса. Шуэме потэ на, наркотикъёслэн вӧлмемзыя, кыӵеосыз али вӧлмемын, и вот кинъёсты вот сыӵе прямо куаш-куаш кырмыны быгатӥды тӥ? Ну, вераны кулэ, 2013 ар куспын кырмемын вал 160 килограмм наркотик асьме элькунамы, кудӥз ке асьме элькунамы вуиз. Соос пӧлын 40 килограмм со луэ именно синтетический наркотик, шуом, 50 килограмм со маковый солома, 50 килограмм со марихуана, туэ опять трос, 2013 арын опять со трос возьматӥз весовой индексозэ, опять со популярный луиз. Ну, 3 килограмм героин, вераны кулэ, героин асьме элькунамы ӧжыт вуэ ни, соин солэн розничный дуныз туж зол будӥз, героиновый голодание кутскемын наркопотребительёс пӧлын. Вераны кулэ, что кырмемын каналъёс, дугдытэмын, ворсамын каналъёс, кудъёсызъя асьме элькунамы пыро вал наркотикъёс. Тани наркотик амфетамин Петербургысь ваё вал асьме доры, кырмемын со адями, поставщик, шуом, кудӥз ке татчы нуллэ вал, но солэн подельникъёсыз. Пермский крайысь, Чайковскийысь асьме доры традиционно лыктэ вал героин, кырмемын опять адямиос, кудъёсыз ке со героинэз асьме элькунамы пыртыны туртто вал. Вот сыӵе каналъёс кырмемын, ворсамын со сюрес, малпаськом, азьланяз со каналъёс, сюресъёс уз потэ ни шуыса. Программа йылпумъяське, тӥ али вазиськыны быгатӥськоды учкисьёслы, малпасько, соослэн но юрттэтсы мултэс уз луы. Котькуд ар милемлы калык юрттӥське, адямиос юрттӥсько, милям вань телефон довериямы, вань телефон дежурный частьмылэн, 44-77-33, асьмеос ӵошен гинэ быгатом со алама учырез быдтыны. Но таӵе кылъёсын йылпумъялом программамес. Малпасько, кун пуш ужъёсъя министерствое пырамды бере но ужды уз воштӥськы, та радлыкъя ик ужалоды, нош асьмеос эшшо но пумиськом но вераськом та темая. Одно но. Туннэ «Малы ке шуоно» программалэн студияз вал Алексей Савин, наркотикъёслэсь вӧлмемзэс чакланъя кун службаысь ӧнерчи. Нош асьмеос пумиськом арня ортчыса та дыре. Ӟеч луэ.